السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай Дала мукъалахь тахана дарс дара вай, доьзал кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш, воспитание детей эр ду кхо, фикъхӀ тарбиятул авлад. Делан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, аьлла дуьйцуш дара вай хьалха, вай жайнехьа. Делан элчано, Ӏалайхи салату вассалам, шариӀат къиза доций гойтуш, шариӀата цӀий Ӏанадан карзахделла доций гойтуш, Дала ваийтина шарӀ дуьйна нахана юкъадаккха аьлла, Дала ваийтина Къуръанций, суннатиций Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШариӀатана тӀекхийдаш болчу нахана дӀахаийта дуьйцуш ду вай хӀара, шариӀатана, Делан динна тӀекхийдаш болчу нахана. Любой пачхьалкхехьа, любое устройство эр ду кхо, система власти. Шайн оцу система власти налог ца луш волчу стагана цара хӀун до хьажал. Я дуй хьуна шайн Ӏедал беллачунна тӀекховдучу цара хӀун до хьажал. Я дуй хьуна шайн сий тӀекховдучу цара хӀун до хьажал. Муьлхха тахана демократический, либеральный ву бохуш йолу мирига хьажал, цара хӀун деш ду адамна тӀехь дуй. Норвегехь суна хууш, нохчийн кӀант ву иза, цара шаьш дӀа а ваьккхина, Барнавар бохуш организацис шаьш дӀа а ваьккхина иза кӀант, шаьш Ӏама а вина иза, шаьш Ӏама а вина шайн амал тӀехь, шаьш бохучун тӀехь. Шаьш ве а вийна шуна цара тӀаьххьара иза. Шаьш ве а вийна, еха истори иза. Пианист волуш волу кӀант ву шуна иза, цара Ӏамийна волу. ТӀаккха кхидолу хӀумаш дуьйцур дац вай, цара дуй хьуна, гӀазкхиш дойла, вукхара дойла, башха бац уьш дуй хьуна. И керста наха, цара шайн хӀуманна тӀекховдуш волу саг дуй хьуна, цара хӀун деш ду? Истори ислама хьовсийша, мила хилла къинхетаме. Бусалба дин носительш, ислама дин дуьллуш болу нах буй, уьш хилла бу къинхетаме. Я и керста нах дуй хьуна хилла бу, и демократиш бу бохуш болу нах, 3000 лет ю бохуш болу и демократи дуй хьуна. Я уьш хилла бу дуй хьуна къинхетаме адаман цани, хьайбан цани, Ӏаламан цани, къинхетаме хилла верг Делан элча ву, Ӏалайхи салату вассалам, Аллах Къуръан чохь ма хьахдара, цунах лаьцна, «Ва ма арсалнака илла рахматан лил Ӏаламин», аьлла, хьо вахийтина ма вац ша боху Дала, къинхетам бахьаш бен ма дерриге Ӏаламан, адамийн Ӏаламан, жинийн Ӏаламан. КъотӀалгӀа вина волу доьзалхо ву хӀинца, дуьйцуш дийцар дара вай хьалха, хьадис дийцира кхо, деха дуй хьуна, ГӀамидийя, МаӀизах лаьцна. И къотӀалгӀа вина волу доьзалхо, оцунна дуй хьуна, нана ша ян еана, ша-ша цӀанъе аьлла, шена таӀзар де аьлла, хьо лартӀахь ма яц бохуш, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, букъ бетташ цунах, масийттаза дуй хьуна. ТӀаккха масийттаза букъ тоьхна цо цунна. Цхьаъ Ӏоза а еана, шолгӀа а еана. Юха доьзалхочух ю ша аьлла цо, до этого аьлла хилла. И доьзалхо охьавиллалц собар де аьлла хилла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха шарӀ, носители шариата эр ду кхо. ТӀаккха и шариӀат, законодательная власть дуй хьуна, Аллахьан карахь ю ерриге. Ткъа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гойтуш дерг хӀун ду Делан элчано, ша исполнитель бен вац аьлла гойтуш ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша Дала шега делла долу Къуръан и суннат доллушехь дуй хьуна, шарӀи хьукам шега тӀедеанчул тӀаьхьа кхочушдан дезаш ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь бехказло юьтийла аьлла оцу зудчунна, дӀаверза-кх Делан элча. Юха дӀаверза, юха дӀаверза, хийлаза тӀевеана волу сагана дина цо иза. КӀеззиг бен муӀаттал дац иза, и санна долу хӀума истори, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан историн гар. Цул тӀаьхьа и тема дуй хьуна, зина дар бохуш долу тема дӀакъовлаелла-кх. ХӀунда аьлча, иза таӀзар дара, цо юхатуху адам. Нехан сий тӀекховдар ду иза. Адамийн сий тӀекховдар ду иза. ТӀаккха адамийн сий тӀекховдар ду, къоман сий тӀекховдар ду, тайпан сий тӀекховдар ду иза. ТӀаккха и зина дар. Цундела от ревности бывает, таг хуьлийла, кӀант хуьлийла, вуьш хуьлу цӀацӀа наха, вен бохург дац вай иза, вуьш хуьлу-кх, не сдержался. Тревога шу кхузахь бехк ма билаш. ТӀаккха вайн хааг хӀу ду? Не сдержался, оле. Хьовсал, мел преступление, къаьркъа муьйлуш болу наха еш йолу преступлениеш мел ю. Тахана никъаб буьйцуш бу Дагестанехь охьаховшна. Иштта Нохчийчохь хуьлийла, башхара яц иза. Оцу зудчун никъаб йоцург кхин проблемаш я яц оцу махкашкахь ду. Оцу зудчун никъаб йоцург, и никъаб бохург ду иза, духар ду иза, шариатски ду. Дала узаконить дина долу духар ду, Къуръан чохь, Делан Элчин суннатехь а, Делан Элчин зударша лелийна ду. Делан Элча волу заман чохь долуш долу духар ду иза аьлчахьа, Делах кхоьруш нах балхьари, шайн бат хьалаӀатто яцара оцу наха. Оцу никъабан дуьхьал, оцу хьиджабан дуьхьал. Делах ца кхерар ду и адам. ТӀаккха кхузахь дуй хьуна, къинхетам бахьаш деана ду шариат Делан Элча, алейхиссалату вассалам. Ткъа къинхетам бахьаш деана долу шариат, Делан дин а цуьнан тӀе мел атта кхийда, хӀунда кхийда? И дин лардеш болу нахха боцу дела кхийда-кх. И дин лардеш болу нахха, носители и религи бу, но и лардеш болу, и Ӏуналла деш болу нехан ницкъ бац карахь ду. И ницкъ балхьари, Делан дина тӀе кхийдар бацара иштта. Бусалба нехан карахь ницкъ балхьари. Бусалба нехан ницкъ болчу хенахь, бусалба нах масал хилла, австрийский королева ю иза, я паччахь валахь, я король валахь, цуьнан зудчуьнга хьажахьа, тӀе паранджа а йоьхна, сурташ ду шуна, видео ю шуна. ХӀунда хилла, хӀунда йоьхна цо иза тӀе? Дера йоьхна, бусалба нахехь масала хеташ, уьш къонахий хеташ, уьш масала хеташ, уьш доьналла долуш хеташ, шайн дин лардеш, шайн дош лардеш. ХӀинца дуй хьуна зудчун духар дийца ма атта хета оцу нахана ду. Меттаза лелаш болу зударий бийца доьналла дац цаьргахь, оцу нахигахь, и паранджа юьйцуш болу, и никъаб юьйцуш болу нахигахь. Меттаза лелаш болу зударий бийца доьналла долуш бац уьш, амма дӀакъовлабелла болу зударий бийца доьналла тоьа цаьргахь. ХӀунда? Бусалба нах гӀийла болу де, бусалба нехан хьал гӀийла долу де, бусалба нахана тӀехь лаьтташ пачхьалкх йоцу де бусалба нехан. Керстнех пачхьалкхаш ю, цундела йоца юбка йоьхнарг юьйцур яц хьуна, тӀаккха кхин берш буьйцур бац хьуна цара, амма вуьш буьйцур бу, хӀунда аьлча тӀехь лаьтташ пачхьалкх йоцу де бусалба нехан. Дика ду, цу чу гӀача дацара вай. Пайхамаран заман чохь, алейхиссалату вассалам, пайхамаран заман чохьа пайхамарса, тӀаккха тӀейогӀуш баб оцу, садду зараиъ оцу, тӀедогӀуш долу хӀума дуй, то есть и дӀакъовлуш Дала узаконить дина ду иза наказание. И преступникам а за преступление наказание еш ца хилчахь, кхин тӀебогӀуш болчара тӀаккха еш ю и преступлениеш. ТӀаккха тахана паранджа йоьхна болу зударша еш ма яц и преступление. Хьан еш ю и преступление? Преступникаш еш ю, цуьнан фамили, имя хуьлу оцу преступникийн. Паранджа бехк бац иза. ТӀаккха дуй хьуна, и преступление йина волу стаг дуй хьуна бехк балахь. ТӀаккха и паспорт хир ду церан. ТӀаккха дӀахьаьжча дуй хьуна, «Единая Россия» оцу группа юккъехь бу уьш. ТӀаккха церан бехк хила беза-кх уьш. Гражданинаш бу уьш, тӀаккха церан бехк хила беза-кх и паспорт дӀаделлачеран, и мухӀар деллачеран, церан. ТӀаккха царна баппийша даийначеран бехк хуьлу иза, царна дозалла деш, оцу пачхьалкхехь уьш Ӏайтуш болу, церан бехк хила беза иза, массеран бехк хила беза тӀаккха. Паранджа хӀун бехк бу ца хаьа суна. Дика ду, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллама, уьш шаьш терроризм дӀакъовла гӀерташ бу ма боху цара, дӀаяккха гӀерташ бу. Терроризм цигара ма ца вола дӀайоккхуш, шена тӀера дуьйна дӀавола, шен чуьра дуьйна дӀа угар Ӏа. ТӀаккха уьш бу уьш, бусалба нах, гӀийла нах кхийрабеш, нехан чулелхаш беш уьш бу, маскаш а юхий. ТӀаккха маскаш а юхуш, маска юхий ца лаьтта дуй хьуна, маьрша нах буй уьш. Дика ду, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллама, къинхетам бахьаш дуй хоуьйтуш, хӀара дин къинхетаман деана дуй хоуьйтуш, берана, тӀаккха зина долуш долу беран таӀзар, беран, тӀаккха цуьнца болуш болу къинхетам бина-кх шариӀато, нанна, тӀаккха зина дина волчу стагана, царна и таӀзар сразу ца дина-кх. То есть оцу зудчун къаьстина и таӀзар сразу дина дац. ХӀунда? Делан Элчано аьлла, саллаллаху алейхи ва саллам, и векхачера дӀакъасталца и доьзалхо собар де аьлла, юха юхаеача. Буйнахь бепиг а долуш, бепиг а долуш, дӀакъаьстинчул тӀаьхьа бен-м цуьнан таӀзар ца дина оцу зудчун. И ала гӀерташ ду вай, баракаллаху фикум, хӀара шариӀат, хӀара Делан дин къинхетам бахьаш деана ду, дац дуй хьуна меттазло, сийсазло яржош деана. Демократи, либерализми, коммунизми уьш санна яц. Иштта дац дин. ومن رحمته тема ю вай, АллахӀа Делан Элчин, саллаллаху алейхи ва саллям, белла болчу къинхетамах, Делан Элчангахь хилла къинхетам, цо жимачаьрца беш къинхетам хилла-кх хьуна. وعطفه عليهم ودعائه لهم, цо царна доӀа деш хилла-кх хьуна Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Хьадис Бухари, Муслима ду-кх. Саиб бин Язида дийцина кхо, цо бах, ша вахар бох шен ненишца цхьана. ذهبت بي, то есть ша вигар бох цо шен нениша. ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сан нениша яхар бох Делан элча волчу. Цо элар бох Делан элчанга, шен йиший кӀант могаш вац аьлла, лазар долуш ву аьлла. فمسح رأسي ودعا لي بالبركة. Шен Делан элчано коьрта тӀе куьг хьаькхна, доӀа дир кхуна бох беркатца цхьана. Цул тӀехьа, дуй хьуна, ламаз эцна Делан элчано, оцу ламазан хинах, дуй хьуна, من وضوئي ثم قمت خلف, тӀаккха хи делар хьуна шена бох. فشربت من وضوئه, Делан элчано ламаз эцна долу хи дуй, и хи мелар ша дарбина долу дела. ثم قمت خلف ظهره, Делан элчан букъ тӀехьа хӀоьттар ша бах. Цул тӀехьа цуьнан букъ тӀехьа хьежар ша бах, цуьнан букъ тӀехьа тӀаккха мухӀар гира шена бах. И мухӀар куропатки хӀоъ эр ду-кх вай, жима, дуй хьуна, долуш долу, оцунна барамехь хир долуш аьлла, цхьа версех верси ю иза аьлла. Иштта барамехь цхьа хӀоъ дар, хӀоъ барамехь дуй мухӀар дар бох Делан элчан букъ юккъехь. ТӀаккха, وانظر إلى فعل أبي بكر, иштта хьожийла хьо бох Абу Бакр Сиддикъо хӀун дина Хьасан бин Ӏалица цхьана. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара, Ӏукъба бин Хьарисигара, цо бох, шена гира-кх бох Ӏукъба бин Хьарис, Абу Бакр вара-кх аьлла бох. وحمل الحسن وهو يقول, Хьасан хьаэцна вара и бох шен карахь, дуй хьуна. بأبي, аьлла, шен деца дуй ма буу ша аьлла, شبيه بالنبي, Делан элчанах тера ма ву хӀара аьлла. Хьасан Делан элчанах тера вогӀуш хилла. ليس شبيه بعلي, Ӏелах тера ма вац аьлла, а Ӏела вела къажар кхуьнан бах. ТӀаккха مزيد من الوارد في لعب الصبيان والترويح عنهم. ХӀинца кхин а алсам деана долчух дуьйцур ду вай, бераш ловзар хьокъехь лаьцна, ловзуш долчу играшах эр ду-кх вай, ловзаршах, садаӀийтар оцу берашка. وقد تقدم, вай хьалха хьахийра шуна бох Юсуп-пайхамаран дийцарах лаьцна дуьйцуш, Къуръан чуьра аят далийра-кх вай, сурату Юсуф чуьра. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب аьлла-кх цара. ТӀаккха аьлла хилла цара, тӀаккха Юсуп-пайхамар шайца ваийтахьа боху цара Якъуб-пайхамарга, шайн дега вежарша. موافقة أبيه على إرساله معهم. Ваийта и тхоьца ловзар волуш бах-кх цара. Ловзар волуш, чохь Ӏийна вер ма вац иза, ловзар волуш бах-кх. وأبوه نبي صلوات الله وسلامه عليه. ТӀаккха Юсуп-пайхамаран да пайхамар ма ву, Якъуб-пайхамар. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يلعب مع الغلمان في صغره. Делан элча, саллаллаху алейхи ва саллам, кегий берашца ловзуш хилла хьуна. Делан элчан гӀиллакхах ду, баккхийчаьрца воккха а хилла иза, кегийчаьрца жима а хилла иза. Берашца ловзуш а хилла иза Делан элча, саллаллаху алейхи ва саллам. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь далийна ду хьадис ду Анас бин Маликера, Делан элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, и волчуьнга деана хилла-кх Делан элча волчуьнга. أتاه جبريل. Жабраил-малик деана-кх. وهو يلعب مع الغلمان. Берашца ловзуш волчу хенахь. فأخذه فصرع فشق عن قلبه فاستخرج القلب. ТӀаккха Делан элча, саллаллаху алейхи ва саллам, берашца ловзуш волчу хенахь, хьаэцна цара, тӀаккха Жабраил-маликса, цуьнца деана долу маликаша, хьаэцна, цуьнан накха дӀа а биллина, цу чуьра дог хьаэцна хилла-кх. فاستخرج منه علقة, цу даг чуьра Ӏаьржа хӀума хьаяьккхина кхунна цара бах-кх, Жабраил-маликца цхьана даьхкина долу маликаша. هذا حظ الشيطان, элира боху Жибрилс дуьхьа, منك، ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم، ثم لمأه، ثم أعاده في مكانه. ТӀаккха и дог хьаэцна, и дог цӀанадина, цу юккъе Ӏаьржа хӀума дӀа а яьккхина, и дог диллина хилла-кх цо, дуй хьуна, тӀастан чохь. Тас олу-кх вай маттахь аьлча, Ӏарбойн дош ду иза а дуьхьа. ТӀастан чохь, тӀаста и теса чохь дуьхьа. Тас и хилла хьуна деших долуш долу тас ду. بماء زمزم, Замзам бохуш долу хи ду-кх, дуй хьуна, Маккахь беркате долуш долу хи. Цул тӀаьхьа, дуй хьуна, дог цӀанадинчул тӀаьхьа, вовшах а тоьхна и дог шен меттиге чу диллира-кх хьуна цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа дисина ду боху иза, вай хьалха далийра-кх шуна, истори юьйцучу хенахь, Делан элчан дахар дуьйцучу хенахь рассказехь, и мухӀар иштта дисина ду церан дӀатегна дуьхьа. Церан дӀатегна, дуй хьуна, мухӀар иштта дисина ду цига, Делан элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, букъ юккъехь, дог чу дина дӀатегначул тӀаьхьа. ثم أعاده في مكانه وجاء الغلمان يسعون إلى أمه، يعني ظئره. ТӀаккха бераш ловзуш хилла долу Делан элчанца, саллаллаху алейхи ва саллам, довдда даьхкина, Делан элча вакхош йолу нана, зиъри бохург ду, кузнеци зуда бохург ду иза, кузнец бохург ду иза кхи а, бер дакхош волчунна, бер дакхош волчу зудчунна цӀийнда ву бохург ду иза. ТӀаккха, فقالوا إن محمدا قد قتل, цара боху, бераш, Мухьаммад вийна аьлла, шайца ловш хилла Мухьаммад вийна аьлла. فاستقبلوه وهو منتقع اللون, тӀаккха юха дуьхьал кхийтира царна иза боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бос хийцабелла болуш. قال أنس боху, وقد كنت أرى ذلك المخيط في صدره. Делан элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накхана тӀехь гуш ма дара шена боху, Делан элчанан хадим хилла иза, гӀуллакх деш верг хилла Анас бин Малик. ТӀаккха Анас бин Малика боху, ша дуй хьуна, цуьнан дӀатегна дог меттиг, иза шена гуш ма яра боху цу накхана тӀехь. Иштта Бухари хьадис ду-кх далийна Адабул Муфрад бохуш волчу жайни чохь, Ӏабдул-Ӏазизигара, قال حدثني شيخ من أهل الخير يكنى أبا عقبة. Аба Ӏукъба бохуш волчо дийцина шега боху цо. مررت مع ابن عمر, Ибн Ӏумарца вахара ша боху, مرة بالطريق, цхьана некъахула. فمر بغلمة من الحبشة, тӀаккха бераш дара боху цигахь ловш, فرآهم يلعبون فأخرج درهمين فأعطاهم. Уьш ловш ган а гина, царна оцу берашна ши дирхам делира хьуна цо. ويلعب الطفل والصبي الألعاب المباحة التي ليس فيها إثم ولا محرم. Бераш ловшучу хенахь муьлха ловзарах ловза мегар ду бераш, дика ладогӀалаш, баккхийнаш, кегийчаьрга а боху шуна. Муьлха ловзарах ловза мегар ду бераш. Дера мегар ду ловза, Дала магийна долчух ловза мегар ду боху. المباحة долуш ду. التي ليس فيها إثم, къа доцуш, محرم, Дала хьарам дина доцуш дерг. يستحب, суннат муьлха ду ловзар, муьлха ловзар суннат ду. أن يلعب الألعاب التي يستفيد منها جسمه, адамийн дегӀо, оцу берийн дегӀо пайда оьцур болуш. ويتفتح بها عقله, хьекъална дика хир долуш. Масала, история пророка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сират ду ловзар. Вай ма ловзар, масала, берашца кхузахь. وينضج بها فكره, цуьнан кхетам кхуьур болуш оцу берийн дегӀо, и санна ловзар гӀолехь ду. ومن ذلك, оцу берийн дегӀ кхуьур долуш. И муьлха ду дегӀ кхуьур долуш, цуьнан дегӀанна, хьекъална, коьртана пайде дерг муьлха ду? Дера ду римая, тӀаккха стрелаш санна, стрельба олу цунах дуй хьуна, стрелаш детташ, я копьеш етташ, я тапча, я ракеташ, я танка, я дан атомный бомбаш, атомный бомбаш Ӏамех дуй хьуна. ومن ذلك الرماية, кхуссуш ю иза гӀолехь ю хьуна боху дуй хьуна, Ӏамий, суннат ду хьуна иза Ӏамадар. والسباحة, плавать дар Ӏамадар, лийча Ӏамадар, плавать дан Ӏамадар, иза суннат ду хьуна, муьлха-муьлха играш ма ловзийта. وركوب الخيل, иштта говр хахкар, машен хахкар, велосипед хахкар, цхьаволчун велосипед хахкар ма ца хаьа. Говр муьйцар яц вай. وركوب الخيل, тӀаккха говр хахкар, хайлин. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла Къуръан чохь, Суратул Анфал чохь, 60-й аят. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. وأعدوا, аьлла АллахӀа омар дина, фарз дина тӀедиллина бусалба наха. Ша хӀара ловзар, бер Ӏамадар, стрельба элира вай, плавать дар а элира вай, ركوب الخيل элира вай, латар Ӏамар а, борьба, не бетах буй беттаг, не ММА, не UFC, не бокс дуй хьуна профессиональный, и яц вай юьйцург, хьарам ду иза. АллахӀа Къуръан чохь фарз дина тӀедиллина кху бусалба нахана кечам бар. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة, шайн ницкъ кхочуш болу ницкъ кечбойла аша боху. ومن رباط الخيل, говраш кечйойла аша, тӀехууш йолу хӀума кечйойла аша боху. Говр хӀун ю тахана? Машен ю, тӀаккха вездеход хир ю иза, танк хир ю иза дац, кема а хир ду иза тахана дуй хьуна, вертолёт хир ду иза тахана. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Аша цуьнца, оцу беш болчу шайн кечамца хӀун де боху Дала? ترهبون, кхерам таса боху, шайн болуш болу кечамца. Боцуш болу кечам ца боху, болуш болу кечамца. ТӀаккха дерг дуй хьуна, дерг а ду кхо я цуьнца, тӀаккха ша политиках долуш долу хӀума ду, хӀиллалах долу хӀума ду, кхерам тасар дуй хьуна ша. ترهبون به عدو الله وعدوكم, боху АллахӀа. Шайн мостагӀий, Делан мостагӀий дуй хьуна, аша кхерийр болуш, аша кечам барца. وآخرين من دونهم, уьш боцуш кхиберш, لا تعلمونهم, шуна уьш бовзуш бац. الله يعلمهم, АллахӀа ма хаьа уьш муьлш бу аьлла. ТӀаккха вай ма хаара, къайлаха кечам беш а хуьлу. وما تنفقوا من شيء في سبيل, вай ма хаара аьлча нийса дац, хӀунда ца хаьа иза, вуьшта хуьлу-кх обычно къайлаха, партизанаш хуьлу, явно долуш долу эскар а хуьлу. «Ва ма тунфикъу мин шайин фи сабилиллах», аша духкуш дерг Делан новкъахь, «юваффа илайкум», Аллаха, аша Делан дуьхьа, Делан новкъахь духкуш дерг дуй иза, шуна кхоччуш возмездие ю шуна боху, «юваффа илайкум». «Ва антум ла тузламун», шуна Дала зулам дийр дац шуна. Дала зулам дийр дац шуна. Дуьне чохь а, эхартахь а Аллаха хьуна дуьхьа дикачу агӀор бекхам бийр бу хьуна. Ахь Делан новкъахь динарг, амма керста новкъахь динарг, керстанех новкъахь динарг, керстанал деш долчу новкъахь динарг, оцунна бекхам хир бу хьуна. Иштта имам Муслимс далийна хьадис ду, Ӏукъба бин Ӏамиргара, къала: «Самиъту Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллам якъул», тӀаккха минбар тӀехь вара боху Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, и олучу хенахь. Делан Элчано элира боху, Ӏукъба бин Ӏамире хьадис ду шуна, Сахьихь Муслим чу: «Ва аӀидду лахум мастатаътум мин къувва», элира боху Делан Элчано. Кечбойла аша шайн ницкъах, ницкъ мел кхочу ницкъ кечбойла аша, аьлла Делан Элчано. «Ала инналь къувватар рамий», баккъала хуьлуш бац тӀаккха ницкъ кхоссарехь боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Кхоссарехь ницкъ бу боху, стрельба. ТӀаккха лук хуьлийла иза, тапча хуьлийла иза, топ хуьлийла иза, пушка хуьлийла иза, кхин йолу тухуш йолу хӀуманаш ду. «Ала инналь къувватар рамий», кхузза аьлла цо, «Ала инналь къувватар рамий», аьлла Делан Элчано, кхузза аьлла хилла, саллаллаху алейхи ва саллам, ницкъ кхоссарехь хуьлуш бу шуна. Ва Ӏиндал имам Муслим далийна ду-кх хьадис, ду-кх иштта имам Муслимга далийна, Ӏукъба бин Ӏамиргара, иштта боху: «Самиъту Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллам якъул», Делан Элчано олуш хезира шуна: «Са туфтаху алейкум ардун, ва якфикумуллах, фала яъджизу ахадукум ан ялху би асхумих». ТӀаккха шуна Дала лаьттанаш дӀадоьллур ду шуна боху. Фатхь аьлла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, фатхь бохург ду, не завоевание, а открытие бохург ду иза ша. Нуьцкъалха хьаяккхар дац кхузахь, уже выбор царний хьаяккхар хуьлура тӀаккха. Выбор ю-кх шуна, дин тӀеоьцуш, тӀе ца эцахь, джизья охьайилла, тӀе ца эцахь джизья, тӀаккха тӀеман царна чу дохуш шу олуша, иштта чу бохуш хуьлу шариӀат лардеш ду. ТӀаккха тахана цхьаболчара иштта ца леладо. Тахана доцу дера, фардул кифая доцу дера, тахана фардул Ӏайн дерг ду ша в основном. Каждый чера шай-шай меттехь ду бусалбанеха, имам Къуртубичо бохуш ду иза, шен тафсирангахьа, Эндалос хьаяьккхинчул тӀаьхьа бусалбанеха. ТӀаккха иза муха дан деза, это уже, как говорится, технические моменты ду. Муха дан планаш уже, шен определённый болуш болуш, наха бен деш дац уьш. Тахана вай дуьйцург раскрывать деш ду шуна, дешнаш ду. ТӀаккха лаьттанаш доллар ду, аьлла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. «Ва якфикумуллах», тӀаккха Аллах субхьанаху ва тагӀала кхачам бийр бу шуна. ТӀаккха гӀорасиза хир дац шуна. «Ан ла ялху би асхумихи». ТӀаккха шу Ӏеха ма лойла, ай, аша Ӏад ма дуьтийла боху-кх, тоха Ӏамар, стрелаш дуй, хьалха стрелаш хилла, цу хенахьа нахе деш долу обращение, церан кхетаме хьаьжжина хилла, цундела Ибн Ӏаббасо боху: «Хатибун наса Ӏала кадри Ӏукъулихим». Адамийн къамел дечу хенахь къамел де, церан хьекъале хьаьжжина, церан кхетаме хьаьжжина. Цундела Делан Элчано боху хьадисангахь, саллаллаху алейхи ва саллам, тӀаккха тидам ца беш, отвлекаться ма дойла аша, подготовка ца ечийла, кхоссарехь, кхоссарехь, плавать дарехь, латарехь, говр хахкарехь, тӀехуъуш хӀума хахкарехь. Иштта далийна ду Бухариса хьадисца кхидерг Салама бин АкваӀгара хӀинца. Салама бин АкваӀс аьлла: «Марра набий саллаллаху алейхи ва саллам Ӏала нафарин мин Аслам». Аслам бохуш йолу племя ю, царна тӀехволуш хилла-кх иза, тӀехволуш. «Янтадилуна». Факъала набий саллаллаху алейхи ва саллам. «Янтадилуна» бохург хӀун ду? «Хува илтизам лиссабкъи». Уьш къийсалуш бара боху. Къийсалуш, соревнованиеш еш хилла-кх уьш. Бовдарехь дика хӀума ду, вадар дика спорт ю. Латар, борьба дика спорт ю. Плавать дар дика спорт ю, суннат ду иза. Суннат дерг хьан гӀиркхой? Кхоссар Ӏамар, стрельба, плавать дан Ӏамар, тӀаккха лата Ӏамари, тӀаккха, баракаллаху фикум, говри, тӀехуъуш йолу хӀума Ӏамари. ТӀаккха къийсавалар иштта Къуръанаца, также хьадисашца, знанишца къийсавалара, къийсавалар, вовшах къийсавалар дац иза, дегабаам беш, вас еш ду хьуна, ахь бакъдерг тӀе а ца лоцуш, бакъдерг гучудаьллачул тӀехь. И къийсабаларш ша магийна дац, цо бакъдерг тӀе ца лоцуш долу. Амма ша соревноваться дар, иза вайна гӀолехь лоруш ду, суннатах лоруш ду. ТӀаккха дика ду, кхузахь боху хьадисангахь: Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, аьлла хьадис ду хӀара: «ارموا بني إسرائيل», бехк ма билаш. «ارموا بني إسماعيل، فإن أباكم كان راميا. ارموا وأنا مع بني فلان.» قال: «فأمسك أحد الفريقين بأيديهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لكم لا ترمون؟ قالوا: كيف نرمي وأنت معهم؟» الحمد لله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: «ارموا فأنا معكم كلكم». Делан Элчано боху: «Ирму», аьлла. «Кхоссарий», аьлла, «стреляйте», бохург ду-кх иза. Ша, тӀаккха, Бани ИсмаӀилан тӀаьхье баха. Бани ИсмаӀилан тӀаьхье, кхоссарий, аьлла. Баккъала шун да ИсмаӀил, «كان راميا», охотник хилла иза. «ارموا وأنا مع بني فلان», ша хьенех-минех тобанца ву, аьлла цо. قال: «فأمسك أحد الفريقين بأيديهم». Цхьаберш севцира кхунна боху кхоссар ца еш, Делан Элчанна дуьхьал къийса ца балархьама. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «ما لكم لا ترمون؟» ХӀун до аша, кхосса хӀунда ца кхуссу аша, аьлла. قالوا, цара аьлла: «كيف نرمي وأنت معهم؟» Хьо цаьрца хилча, оха муха кхуссу, я РасулаллахӀ? فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарс боху: «Ша шуьца массаьрца ву шуна, кхоссарий», аьлла. Кечам бе, кечам бе тӀедогӀуш долчун бакъду. «ولا يعبث الطفل بالسلاح». ТӀаккха бер ловза ма ловзийла герзанца. Бер герзанца ловзийта мегар дац. «الذي لا يحسن استعماله», леладан ца хууш долу бер ду-кх иза. «أو بالسلاح الذي يخشى من وراء اللعب به». Иштта оцу герзанца левзачех кхоьруш хӀун ду? «أن يخدش مسلما من المسلمين». Бусалба нахана царапинех кхоьруш, оцу стрелашца, оцу турца, урсца. Бусалба нахана царапин йийр йоцуш бохург ду иза. Хьадис Бухари, Муслим ду далийна, Аби ХӀурайрас, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, аьлла-кх: «لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح، فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة النار». Делан Элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллям: «لا يشير أحدكم», цхьаммо шен вешан, шен бусалба вешан, шен вешан тӀе герз ма хьажадойла боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Урс хуьлийла ахь дӀалуш, тур хуьлийла ахь дӀалуш, стрела хуьлийла ахь дӀалуш, тапча хуьлийла ахь дӀалуш, тӀе ма хьажадойла боху, просто тӀе ма хьажадойла. «فإنه لا يدري», ца хаьа кхунна цуьнан боху, «لعل الشيطان ينزع في يده». ШайтӀано куьйгара даьккхина тоха там бу кхунна цуьнан боху, шайтӀано. «فيقع في حفرة النار». ТӀаккха и хьан буйнахь долуш долу хьо дуй хьуна, жоьжахати чу гӀур кхунна боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Ма хьажаде боху герз хьайн бусалба вешан тӀе. ТӀаккха кхечу хьадисан чохь боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Сахьихь Муслимс далийна хьадис ду Абу ХӀурайрагара. Къала Абу Къасимс боху, саллаллаху алейхи ва саллям, Делан Элчано боху: «من أشار إلى أخيه بحديدة». Шен вешан дуьхьал урс, хьадида бохург ду, эчиг, ира эчиг ю-кх иза, муьлхха ира эчиг ю-кх иза. «بحديدة». Цо тӀехьаждахь боху-кх иза, хьалхара хьадисан маьӀна даьккхина, со кху хьадисца. Урс аьлла. Хьалха цигахь силахь аьлла герз ду лууш дерг. Урс-маьӀчкъа, масалан, герз ма дац иза. Хьадисан чохь боху: «من أشار إلى أخيه بحديدة فإن الملائكة تلعنه حتى وإن كان أخاه لأبيه وأمه». Нагахь санна шен вешан тӀе урс-маьӀчкъа хуьлийла иза, любой эчиг, ира йолуш йолу эчиг хьажийла цо. Цо и хьажийчу хенахь хӀун хуьлу боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям? Баккъала маликаш наӀалт олуш ма ду цуьнан, цо и тӀехьажийна латтош мел ю. Цундела шаьш урс дӀалучу хенахь, урс мукъа болу агӀо луш хуьлу шуна бусалба динан гӀиллакхехь. Бусалба динан гӀиллакхехь мукъа болу агӀо луш ду шуна. Гой шуна, къинхетаме ду шуна шариӀат. ТӀаккха шариӀато бохург, маликаш наӀалт олуш ду цу сагана, цо и герз долу, ира йолу агӀо тӀехьажехь шен вешан. «حتى وإن كان أخاه», цуьнан родной ваша хуьлийла иза, нанас, ден ваша хуьлийла иза, хӀетте а дуй хьуна, маликаш наӀалт олуш ду хьуна боху. Цунна ма хьажадойла и герз боху. ТӀаккха хӀун аьлла хета хьуна дуй хьуна? Герз хьажийна ца Ӏаш, герз даьккхина, саг вен гӀерташ, я байъаш, и бусалба нах ду и хӀумаш лелош хилча. «وفي سنن أبي داود», Делан наӀалт хилла хӀума хуьлу цунах тӀаккха. Бусалба наха и хӀума лелош хилчахь тоба дан деза. Абу Дауда далийна хьадис ду-кх. «بإسناد صحيح للشواهد». Шавахидца шен тола деш ду, шавахид бохург ду кхидолу некъаш ду даьхна, Абу Дауда деана хьадис ду, делахь кхидолу некъаш дар бахьана долуш чӀагӀдина хьадис. Джабир бин Абдуллахьас дийцина хьадис ду-кх: «أن النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, «نهى أن يتعاطى السيف مسلولا». Делан Элчано мага ца дира кхунна боху, дерзан тур дуй, дӀакъевлина доцуш и тур. Я мукъа бола ава дӀакховдадо ахь, я кабура чу а диллина дӀакховдадо ахь, иза ботта чу а диллина шен и тур дӀакховдадо ахь. Иштта бен Делан Элчано магийна дац кхунна боху дӀакховдаде. وفي رواية عند ابن حبان بإسناد صحيح عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على قوم يتعاطون سيفا بينهم مسلولا. Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллям, Джабира дийцина хьадис ду Ибн Хьаббанигара. Пайхамар цхьана къоман чекхволуш лаха цхьа къам хилла, герзнаш вовшах дӀакхийдуш. Герзнаш вовшах дӀакхийдуш. Тур ду иза. Сайфан аьлча. Маслулан, шайна юккъехь тур дерзан а даьккхина, дӀакховдуш хилла-кх. فقال، Делан Элчано боху: «ألم أزجركم عن هذا؟» Ша шуна нахьи ца динера, ша шуьга ма леладе ца аьллера иза? «ليغمده ثم يناوله أخاه», шен ботти чу а дилли и тур, кабура ю иза. Ботти чу а дилли и тур, иштта дӀакховдадойла, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен веше и тур. Иштта Делан Элчано шен уммат лардина-кх, Дала ца магийна долчу хӀуманах, маликаш наӀалт олуш долчу хӀуманах. Делан Элча догӀу ма дац дуй хьуна, иштта шарӀ ма дуй, маликаш наӀалт олуш ма ду иза. Делан Элчано вайна хоуьйту-кх, Дала вайна маликашкахула наӀалт хуьлуьйтур доцуш долуш долу хӀума. Тур дӀа а кхоьллина дӀалойла ахь. Мукъ агӀо лойла ахь, ира агӀо ма лойла ахь, урс лочу хенахь. Бухари, Муслим хьадис ду далийна. Бераш Ӏамадан дезар гӀиллакх бусу дин. Абу Муса АшӀари дийца хьадис ду. Бухари, Муслим хьадис ду шуна. قال، Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «إذا مر أحدكم في مسجدنا أو في سوقنا ومعه نبل فليمسك على نصالها، أو قال: فليقبض بكفه أن يصيب أحدا من المسلمين منها بشيء». Делан Элчано боху, нагахь санна шух цхьаъ чекхволуш валахь, тхан маьждиг чухула а, вай маьждиг чухула а чекхволуш валахь, я базархула а бусалбанех чекхволуш хилча, ومعه نبل، цуьнгахь стрелаш ду-кх, и стрелаш хуьлу, чудехкина хӀума хуьлу, ботт. И арахь тарча деш хила там бу уьш. Ткъа Делан Элчано боху: «فليمسك على نصالها», хьалоцийла цо уьш, нахана тӀеӀотталур доцуш и стрелаш маьждиг чохь я базарахь. أو قال: فليقبض بكفه، шен куьйгаца хьалоцийла цо, أن يصيب أحدا من المسلمين، бусалбанех, тӀаккха царна чов йийр йоцуш сацани. Оцу кепара бусалбанех цӀийлар деш, бусалбанех цӀийлар деш, тӀаккха тӀехьаждар наӀалт хуьлу элира-кх вай, и тӀехьажош волчун ира хӀума. И наӀалтах бусалба саг ларвеш, хьан олуш ду, маликаш олуш ду и наӀалт. «أن يصيب أحدا من المسلمين منها بشيء», бусалбанех шайна юккъехь маьрша хилийтархьама бохуш ду-кх Дала, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ма цӀена ду вай шариӀат, ма боьха ду иза керста законаш ду. وكذلك لا يتعلم اللعب المزعجة، اللعب المزعجة التي ينزعج منها الأطفال. ТӀаккха керста нах зуда сийсаз йо, хьо сийша, тӀера дуьйна хьиджаб дӀаяккха боху цуьнан. Керста нах. И керста нах магича бен бохур дац, и санна йолу муфти бохуш йолчу хӀуманаш дуьйна. Вай зудчунна тӀедухуш, хала тӀедухуш долу зудчо и духар, хала дуьйна кхетина, по своей воле духуш ма дай, нуьцкъала тӀедухуш дац иза. Хала атта кхета а бой, и зуда тӀедухуш ду цара, йош хьадаккха гӀерташ ду. А шарӀо ларде боху, нехан сий ларде, нехан цӀий ларде, нехан ахчана тӀе ма кхийда, нехан дегӀана тӀе ма кхийда. Амма уьш шаьш бу-кх провокаци еш адам тӀекхуьйлуьйтуш. ТӀаккха: «لا يتعلم اللعب المزعجة», нахана новкъарло еш долу играш ма ловзийтийла аша бераш боху-кх. «التي ينزعج منها الأطفال», берашна новкъа хуьлуш ду. فقد أخرج أبو داود، далийна долу хьадис ду-кх, Абдуррахман бин Аби Лайла бохучуьнгара. حدثنا أصحاب محمد، Делан Элчан асхьабаш дийцира, أنهم كانوا يسيرون مع النبي صلى الله عليه وسلم، Делан Элчанца новкъахь дара шаьш. فنام رجل منهم فانطلق بعضهم إلى حبل معه فأخذه ففزع، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, فنام رجل، цхьа сага дӀавахара боху-кх. Цара волуш ву. فانطلق بعضهم، цхьаберш иштта дӀабаха хилла. فنام، цхьаъ царах наб кхетта висина хилла-кх. فانطلق بعضهم، хӀинца цхьаъ наб кхетта ву. فنام رجل منهم، а вуьш дӀабахана, فانطلق بعضهم إلى حبل معه، цуьнгахь болуш бу муш цхьа, فأخذ، тӀаккха, хьаозийна хилла-кх цара иза, кхеравина-кх цара иза тӀаьххьана. ففزع، кхеравина-кх бусалба саг, бусалба саг кхерава а мегаш дац-кх дуьйна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Делан Элчано боху: «لا يحل لمسلم أن يروع مسلما», бусалба сагана бусалба саг кхеравеш ловзарш мегаш дац хьуна, бегаш мегаш бац хьуна. Тахана муха беш бу цхьаболчара бегаш дуьйна? Хьан вогӀуш волу саг тӀаьххьана гӀовкх а волий кхераван гӀерташ и саг. Оцуьнан кхеравелла чу жин далахь хӀун дан валахь? ЙоӀ хуьлийла, кӀант хуьлийла, бер хуьлийла иза, хӀун дан валахь? Хьекъал мичахь ду оцу саг дуьйна? Хьекъал мича даха деза оцу нехан? Чу жин долий, бозбуанчалла хилли, хӀара хилли, хӀа, ца хилла. Жима волуш, ловзуш хилла уьш, Ӏовдал лелаш. Хьекъал долуш баккхий нах ца хилла, царна хьекъал дала. ТӀаккха я дуй хьуна, куьйгаш, когаш доьхкина дуй хьуна, кхин хӀумнаш лелош дуй хьуна. Я дуй хьуна, кхин разный дуй хьуна, Ӏовдал играш эр ду-кх вай. Ӏовдал ловзарш. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, боху цундела: мегаш ма дац бусалба стага бусалба стаг кхеро. Хьадис Тирмизи ду, иштта далийна кхидерг дуй хьуна, Абдуллах бин Саиб бин Язид, عن أبيه عن جده. ТӀаккха цаьргара хьадалийна дора хьадис, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «لا يأخذ أحدكم عصا أخيه لاعبا أو جادا، فمن أخذ عصا أخيه فليردها إليه». Хьадис, цӀена хьадис ду-кх, цӀена иснадцарна. Шен бусалба вешигара Ӏаса хьа ма оьцийла бусалба вашо боху. Ловзуш цуьнгара Ӏаса ма оьцийла цо. Я баккъала хьа ма оьцийла цо боху. «فمن أخذ عصاه», цо цуьнгара Ӏаса хьаэцнехь. «فمن أخذ عصا أخيه», шен вешин Ӏаса цо хьаэцнехь, боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Сихонца, «فليردها» аьлчахьа, сихонца, фа таӀкъибан ду иза. Сихонца дӀалойла цо иза цуьнан боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. «فليردها إليه». Иштта бегаш бан мегар дац иштта. «وكذلك فلا يلعب الصبيان تلك الألعاب القبيحة». Иштта бераш ловза мегар дац ирча долуш долу ловзаршах. Муьлш ду ирча долуш долу ловзарш? «التي يعلو بعضهم بعضا». Вовшашна тӀе а бовлий бераш дуй хьуна. Ловзуш бу шаьш бохуш. ТӀе бовлу уьш. ТӀаккха «بعضها بعضا فيها بما يثير الشهوات وينشئ الفساد». ДегӀамарзо, шахват яржо цара оцу кепара. Оцу бераша меттаза балбуьйлу и бераш. Я папах, мамах ловза бохуш долу меттаза бовлу и бераш. Сийсаза болбуьйлу и бераш. ТӀаккха цундела папах, мамах ма ловзийтийла аша уьш. ТӀаккха тӀе-кӀалбуьйлуш и бераш, и ловзар ма ловзийтийла аша и бераш. ТӀаккха шайна а, нахана а новкъарло еш долу ловзар ма ловзийтийла аша и бераш. «والله لا يحب الفساد». АллахӀана дезаш ма дац бохам бохуш долу хӀума, АллахӀана дезаш дац шуна. «وكذلك فليمتنع الأطفال عن اللعب بالنرد». Иштта нардах ловзар бераш гена хуьлийла, баккхийнаш гена хуьлийла, даккхий къинош къа ду аьлла Ӏеламнаха. «وما شابهه كالطاولة والدومينو ونحوه». «كالطاولة والدومينو». Иштта тӀавила олуш шуьга, как домино. Доминоха а ма ловзийла уьш боху. «وأخرج مسلم», далийна хьадис ду-кх, «من حديث بريدة». Оцу доминох ловзуш, до утра Ӏийр бу шуна уьш, ламаз хан хуьлучу хенахь, ламазе ца боьлху уьш. Ламаз хуьлучу хенахь, Ӏуьйра ламаз ца до-кх цара шен хенахь. И ду доккхум ду. «من حديث بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه». Сахьихь Муслим чохь далийна ду хьадис ду-кх Бурайдагара. Делан Элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллям, нардах левзинарг тера ву кхуна боху, шен ши куьг чу дахийтина-кх цо, и куьйгаш чу дахийтина цо, жижиг чу, хьакхи жижиг чу, цӀий дуй хьакхи, цу цӀий чу а дахийтина кхуна цо боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Имам Нававис боху шархь деш оцу хьадисана: «وهذا الحديث حجة للشافعي». Имам ШафиӀичо довод лаьцна хьадис дора, иштта жумхӀур Ӏуламаша довод лаьцна цара хьадис: «في تحريم اللعب بالنرد». Нардацарна ловзар хьарам ду аьлла ШафиӀис, тӀаккха жумхӀур Ӏуламаш, дукха болу Ӏеламнах. «وقال أبو إسحاق المروزي», бохучо аьлла-кх: «من أصحابنا يكره», цхьаболчо карахӀат ду аьлла, «ولا يحرم», хьарам дац. «وأما الشطرنج», шахматаш ю уьш хӀинца боху, «فمذهبنا أنه مكروه ليس بحرام». Имам Нававис боху, тхан мазхӀаб карахӀат ду боху шахматах ловзар. «وهو مروي عن جماعة من التابعين». Далийна хьуна цо цхьаболу табиӀинех. Маликс, имам Маликс, имам Ахьмад бин Хьанбалс, цара хьарам ю боху шахматаш. «قال مالك: هو شر من النرد». Нардера чӀогӀа хьарам ю аьлла шахматаш, дуй хьуна, имам Маликс. «وألهى عن الخير». Дикачунна юкъаваккха оцу шахматаш. «وقاسوه على النرد», къияс дина хьуна цара нардан, дуй хьуна. Къияс дина цара нардан. «وأصحابنا يمنعون القياس». Амма ШафиӀи мазхӀабехь цара нардан кхузахь къияс дан йиш яц аьлла. «ويقولون هو دونه». Уьш доцуш кхидерг ду иза, цундела карахӀат ду аьлла цара иза къияс ца дина деций. «وكذلك», къияс бохург ду аналоги бохург ду шуна иза. «وكذلك فاجتنب، فاجتنب وجنب ولدك». Хьо гена вала, хьай доьзал гена баккха, «الميسر والقمار», азартные игрища гена ваккха. «فهو حرام باتفاق», Ӏеламнехан барт хилла ду кхуна баха, уьш хьарам ду аьлла, азартные игрища тӀаккха дуй хьуна уьш. قال الله تعالى, Аллах Къуръан чу аьлла, Суратул Маида чухьа, 90, 91-й аяташка аьлла Аллах: «يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون». Боху Аллах вай Къуръан чу. Ай, иман дилла болу нах аьлла Аллах кхайкхам беш бу. Баккъала молуш долу къаьркъа, къаьркъа ду хьуна. Хамр боху ду, корта бохуш. Хамра, хамр хӀунда аьлла цунах, химара, химара хӀунда аьлла, йовлакх ду, къайла йоккхуш зуда ю. ТӀаккха корта цо къайла боккху, химар, химар аьлла. Хамр, хамр аьлла, цо корта баха бина хьекъалла, то есть корта, хье дӀа а оьцуш болу дела, цундела аьлла цунах хамр. ТӀаккха иштта азартни играш баха, والأنصاب والأزلام, тӀаккха цӀуйшаха, цараха гена хуьлуш шу аьллах Дала. ШайтӀана Ӏамал ша Ӏамал ду иза аьлла. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Гена довла, улле ма гӀерта баха царна даже. فاجتنبوه боху ду гена хила, улле ма гӀерта. Декъала хила там бу шу баха. Баккъала шайтӀан лууш дерг хӀун ду боху Аллах Къуръан чу. Лууш дерг أن يوقع بينكم العداوة. Шу оцу ловзарша ловзадолуделчахьа. Оцу къаьркъа муьйлуш хенахь, къаьркъа муьйлучахьа. ХӀун до оцо баха шайтӀано? ШайтӀано шуна юккъехьа мостагӀалла дан лууш ду шуна шу къаьркъанга кхулане баха. Къаьркъанга кхулане, корта бохуш долу хӀуманашка кхулане, шу ловзуш, и хуьлийла дуй хьуна, нардах ахча хӀоттина хуьлийла иза, картах ахча хӀоттина хуьлийла, азарт хуьлийла иза, важа дуй хьуна. Иштта азартни играш хуьлийла уьш ша, цӀуйш хуьлийла уьш, Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадат ша. Уьш шайга наджас ю, риджс ю, царах гена довла аьлла кхойкху Аллах. ШайтӀан Ӏамал, Ӏамал ю аьлла кхойкху Аллах иза. ШайтӀан хӀун лууш ду? Вайна юккъехь мостагӀалла дан лууш ду иза баха. والبغضاء في الخمر, оцу къаьркъангахьа, оцу азартангахьа, ويصدكم عن ذكر الله, Дела хьахарехь шу генадаха лууш ду шуна и шайтӀа боху. Ламаз дарах шу генадаха лууш ду шуна и шайтӀа баха. فهل أنتم منتهون, совцадолуш ду шу тӀаккха. ولا تعلق أجراسا في رقبة أولادك فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху алейхи ва саллям, вай цӀахь цхьаболчара колокольчик бежанан коча уллуш хилла. Колокольчик, бежан дохуш олу. ХӀа, иза а мегаш дац хьуна. Берийн коча ма олла баха, колокольчик ма олла боху берийн коча. Аль-джарас баха, мазамир баха, свирель, дудка юй, свирель, иза йий, тӀаккха колокольчик йий, шайтӀан. То есть, الجرس مزمار الشيطان аьлла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям. Джарас, бехк ма биллаша, хьадис полно деш дацара, аса маьӀна нийса ца дели. الجرس مزمار الشيطان. Джарас и звонок ю берийн коча уллуш ду. Я бежанан коча уллийла иза баха. ШайтӀана свирель ю шуна иза баха. وقال أيضا, кхечанхьа боху Делан Элчано: لا تصحب الملائكة رفقة فيها كلب ولا جرس. Делан Элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллям, маликаш хуьлуш ма дац хьуна боху, жӀаьла долччехьа йий, тӀаккха и колокольчик йолччехьа йий, жӀаьла, маликаш хуьлуш дац боху. وكذلك فلتتقي اللعبة الملاكمة ду иза, бехк ма биллаш, ملاكمة. وما كان فيها ضرب في وجه فقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الضرب في الوجه. ТӀаккха иштта Делах кхийра веза хьо, ловзараха, لعبة الملاكمة олу цунаха, бокс ю иза юьйцург. Бокс, ММА, UFC, бетах тухуш ю иза. وما كان فيها ضرب في الوجه, юьхь-дуьхьал бетах тухуш волу шайга хьарам йина хьуна боху. نهى النبي عن الضرب في الوجه, Делан Элчано магийна дац иза. إذا قاتل أحدكم أخاه فليجتنب الوجه. Делан Элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллям, нагахь санна шен вешица леташ валахь иза. Шен вешица леташ хенахьа, Сахьихь Муслим чохь далийна хьадис ду иза, гена хуьлийла хьо юьхь-дуьхьал тухар боху. Гена хуьлийла хьо юьхь-дуьхьал тухар. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла Делан Элчано: فلا يلطمن الوجه, юьхь-дуьхьал ма тухийла аьлла Делан Элчано. Бухари муӀаллакъан далийна ду иза. وكذلك الألعاب المصحوبة بالمعازف, иштта ловзарш мегаш дац хьуна боху. Цхьаболчара игрушкаш оьцу, тӀаккха музыкаш йолуш, уьш мегаш яц шуна эца. مصحوبة بالمعازف, فقد أخرج البخاري في صحيحه معلقا, Бухарис далийна ду-кх муӀаллакъ долуш долу хьадис. ТӀаккха عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, муӀаллакъ боху ша, хьадис а везаш, иза муӀаллакъ бохуш ду хьадис ша слабый хьадис ду. Кхетий вай, ша слабый, мурсал а, масала, муха ду слабый ду, муӀаллакъ иштта слабый ду. Ну, ер Бухари дерг слабый дац шуна. МуӀаллакъан далийна ду цо Бухарис, баракаллаху фикум. ليكونن, аьлла Делан Элчано, من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. Шен умматах нах баланна бевр ма бу аьлла. Муьлш бу уьш? Хьанал деш зинаи, шовкти, корта богӀуш йолу хӀумаи, къаьркъа хуьлийла и, والمعازف, иштта эшарш хуьлийла уьш, локхуш йолу музыкальный инструменташ ю уьш. Цуьнца хоттаделларг дерриге а ду, цу юкъа догӀуш ду. ТӀаккха وكذلك, иштта бевлла-кх тӀаьхьарчу заман чохь. ТӀаккха дуьне дохар билгало ю иза. Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, гойтуш ду вайна иза, билгалонаш, билгало ю къематде, оцу наха дуьне дохуш ду-кх. وكذلك لا تعلمهم نحت التماثيل والتصوير ذات الأرواح. Иштта берашна ма Ӏамадойла ахь, боху, высекать дар, хӀу идолаш, таматилаш. Уьш высекать дар. Ай, хӀума ма дац, дечках еш ма ву, поппарх еш ма ву, снеговик еш ма ву иза, баха. Снеговик ма е. Снеговик ма е, морковка а доллий, бӀаьргаш а баттай ма е и снеговик дон. وتصوير ذات الأرواح. Иштта чохь са долуш йолу хӀуманаш ю аьлла хӀара, иштта образ эр ду-кх вай, хӀоттийра иза, и мегаш доцург хоуьйтура шайн доьзал. حتى لا يشبهوا على ذلك ويولعوا به. ТӀаккха оцунах тар ма е баха иза, حتى على ذلك ويولع به, оцунна царна юха цӀе латийла йолуш дац. والأحاديث الواردة في ذم ذلك ومنعه تحريم كثير ومعلومة. Хьадисаш ду, шорта ду дехкина, ладогӀа луучунна, вай 70 больших грехов хьоьхуш хенахь цу меттиг дийцина вай, тӀаккха сурт диллар хӀокху лаьцна. Иштта, إن الذين يصنعون هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. Хьадис Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду и, Абдулла бин Умаригара, Делан Элчано аьлла, саллаллаху алейхи ва саллама, кханалерчу къематдийнахь уьш еш верг вуй баха, хӀара и сувар, и сурташ деш уьш. Ӏазап дийр долуш ду кхунна царна, боху, кханалерчу къематдийнахь, يقال لهم, цаьрга эр ду-кх, шаьш хӀинца йинарг чу са а кхоллий денъе аьлла. ТӀаккха багийр бу-кх уьш. وتقدم ابن عمر لما رأى غلاما نصب دجاجة يرميها زجره وأمر أهله بزجره. ТӀаккха Ибн Ӏумар, Ӏабдулла бин Ӏумар тӀехволуш хилла, цхьа кӀант гина-кх цунна, котам хьала а оьлла, котам я дӀайихкина хуьлийла иза, цунна стрелаш детташ я Ӏад детташ гина-кх цунна. ТӀаккха цо и човхавина-кх, وأمر أهله بزجره, чохь болчаьрга аьлла-кх цо, иза човхавелаш, и санна долу хӀума мегаш доций хаийталаш цу доьзална аьлла. Иштта, хьалха хьадис Ӏаиша ду, кхуза далийна Бухари, таӀликъан бухахь далийна ду. اشتريت, баха хӀинца, Ӏаишас далийна хьадис ду, Бухари, Муслима, أنها قالت: اشتريت نمرقة فيها تصاوير. ТӀаккха подушка эр ду-кх вай, тӀе юьллуш йолу наволочка яц аса, гӀайбан. И яц хилла-кх цо, цу тӀехь сурташ хилла-кх. ТӀаккха قام على الباب, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخل. ТӀаккха Делан Элча чу вогӀуш ца хилла-кх, шен цу юьхь тӀехь гина-кх хьуна, боху, цабезам оцу хӀинца чохь и сурташ хилар бахьана долуш. يا رسول الله، أتوب إلى الله وإلى رسوله، ماذا أذنبت؟ Я Расулаллах, ас тоба до-кх Аллахьига а, Элчанга а, вежарий шай, аьлла Ӏаишас, дохко яьлла, ша динарг хӀун ду ца хууш. ТӀаккха, ما بال هذه النمرقة, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, намракъата, иза тӀехь сурташ долуш йолу наволочка ю иза. فقالت, цо боху, اشتريتها لتقعد عليها, хьо иза гӀайбан тӀе хуур волуш эццара шай, аьлла. وتوسد, тӀетовжа, дӀатовжа а ду. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. И сурт диллинарш буй баха, и сурташ дохкуш берш. Делан Элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллам, царна Ӏазап дийр ма ду кханалерчу къематдийнахьа, цаьрга эр ду-кх хьуна, боху, يقال لهم, денъе иза аьлла. إن البيت الذي فيه الصور لا تدخله الملائكة. Сурташ чохь долуш долу хӀусам, цу чу догӀуш дац, аьлла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, маликаш. Иштта Муслимс далийна долу хьадис Аби ХӀурайратагара ду кхунна: لا تدخل الملائكة بيتا فيه تماثيل أو تصاوير. Памятникаш, статуэткаш эр ду-кх вай, чӀерий дуй, дельфинаш юй, медведаш юй, хьозий дуй, башхалла яц. Цу чу маликаш ца догӀу шуна. Шу Ӏалашдеш долу маликаш, къинхетам бахьаш долу маликаш. Вахьй яхьаш долу малик дац и дуьйцург кхуза. Вахьй яхьаш долу малик шен боху бу Джабраил малик. ТӀаккха са эца догӀуш долу малик по-любому догӀур ду шуна, са ма гатделаш. Са эца догӀуш долу маликан преграда яц шуна цига. ТӀаккха бевр ма бай исламофобаш, тӀаккха са оьцуш долу маликан дуьхьал сурташ хӀиттина, тӀаккха шорта вехар ву-кх со аьлла, дӀаволалур ву, шайтӀан ойла еш волу саг ду. ТӀаккха бу-кх иштта нах дуьхьал. Ибн Ӏаббас далийна хьадис ду кхин, Делан Элчано кху хьадисехь ву элира, Абу Хурайрас далийна долу хьадисангахь, сурт долу я тимсал, диллина долу сурт долу, я дуьхьал диллина долу, куьйга рисовать динарг, я иштта дина долу сурт ду иза, памятник санна, иза цу чу малик догӀур дац. Ибн Ӏаббаса хьадисангахь: وجاءه رجل يسأل فقال له رجل: إني رجل أصور هذه الصور فأفتني فيها، فقال له: ادن مني، فدنا منه، ثم قال: ادن مني، فدنا حتى وضع يده على رأسه. قال: أنبئك بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل مصور في النار، يجعل له بكل صورة صورها نفسا فتعذبه في جهنم. وقال: إن كنت لا بد فاعلا فاصنع الشجر وما لا نفس له. اللفظ لمسلم. ومنها ما أخرج البخاري من حديث أبي جحيفة قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الدم وثمن الكلب وكسب البغي، ولعن آكل الربا وموكله وواشمة ومتوشمة، ولعن المصور. Иштта кху хьадисашкахь Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху алейхи ва саллям, Ибн Ӏаббаса боху: جاءه رجل, цхьа саг веара боху, цуьнга хоьттуш Ибн Ӏаббасига. Ӏелам саг ву Ибн Ӏаббас. Ша саг ву элира боху оцу саго, сурташ дохуш саг ву ша. Алахь шега хӀун деза аьлла, أفتني боху, фатва, вопрос-ответ, мохь суна боху цо. ادن مني, герга вол шена, герга вол шена элира боху Ибн Ӏаббаса. حتى وضع يده على رأسي, коьрта тӀе куьг диллина цо, иштта коьрта хьан муха лоцу? Коьрта тӀе куьг диллина. Ша хьоьга хоуьйту хьуна, шена Делан Элчано олуш хезнарг хоуьйту хьуна ша хьоьга боху. ХӀора сурт дуьллуш верг жуьрта чохь хуьлу шуна аьлла боху Делан Элчано. يجعل بكل صورة صورها. ХӀора диллина долу сурт бахьана долуш таӀзар хир долуш ду шуна. فتعذب في جهنم. Оцу жуьрта чохь таӀзар дийр ду шуна боху, хӀора чохь са долуш йолу хӀуманан сурт диллича. Иштта Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, кхечу риваятехь, Муслиман риваятехь далийна ду: хьо нагахь санна, إن كنت لا بد فاعلا, ца дича, сурт ца дича ца волуш хьо валахь, ца диллича ца волуш хьо валахь хьан сурт, тӀаккха ахь дуьллийла боху Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, дитт дуьллийла ахь боху, природа дуьллийла ахь. ТӀаккха Бухарис далийна Аби Жахьфатигара ду-кх хьадис, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, магийна дац кхунна боху, мах буй, хьанал лер бац кхунна. ثمن الدم, цӀий доьхкан маххий, жӀаьла доьхкан маххий, وكسب البغي, багӀий. Иза боьха лелаш йолу зудчо даьккхина долу соммий, ولعن آكل الربا, риба дууш болу нехан ду хьуна. Царна, риба дууш болчу нахана наӀалт аьлла, представь, тахана риба леладе бен болх ца хийташ нах бу-кх, царна Дала наӀалт аьлла, وموكله, и дууш верг а, дакъа лоцуш верг а цигахь ду. ДӀалуш, схьаоьцуш, тоьшалла деш верг а, и дӀавуьгуш а. Вашима хӀинца мила, муставшима. Шена, масалан, татуировка е, я ша татуировка еш, я дуй хьуна вышивать деш иза. Кхетий? Бровиш вышивать деш. Шена дойтуш, я шен, я деш иза парикмахер хуьлийла иза. ولعن المصور. Иштта наӀалт аьлла догӀун бу сурт дуьллуш волчунна Дала наӀалт аьлла догӀун боху. Ибн Ӏаббасигара далийна ду-кх, Маймунатигара: أصبح يوما واجما. فقالت ميمونة, са боху кхин са: يا رسول الله، لقد استنكرت هيئتك منذ اليوم. إن جبريل كان واعدني أن يلقاني الليل فلم يلقاني، أما والله ما أخلفني. قال: فظل رسول الله صلى الله عليه وسلم يومه على ذلك، ثم وقع في نفسه جرو كلب تحت فسطاط لنا، فأمر به فأخرج، ثم أخذ بيده ماء فنضح مكانه، فلما أمسى لقيه جبريل فقال له صلى الله عليه وسلم: قد كنت وعدتني أن تلقاني البارحة. قال: أجل، ولكن لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة. Кхузахь Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллям, Маймунаца дуьйцуш ду хьадис. Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллям, цхьа не в настроении ду-кх вай, дог ца дохуш карийна хилла цуьнан. ТӀаккха не в своём форме ду-кх вай, дац. ТӀаккха Джибрил, Джабраил малико аьллера шега, боху, ша догӀур ду аьлла. Цхьана буьйса догӀур ду ша аьлла хилла цуьнга. ТӀаккха да ца деана хилла Джабраил малик. ХӀунда ца деана, тӀаьхьара Делан Элчано хаьттина хилла-кх. Оцу чохь дуй хьуна Делан Элча волччохь кӀеза хилла, и кӀеза Делан Элчано арадаккхийтина, цигара жӀаьла лелла дера цигахьа, тӀаккха жӀаьла лелла хилчахь, цо и бехйина хир бу аьлла, цо тӀе хи а доьттина, цӀанбайтина иза. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллям, Жабраил маликага хаьттина хилла цо: «Ахь суна, ахь соьга ала ма элира, со кхана догӀур ду аьлла, суьйранна догӀур ду аьлла». ТӀаккха Жабраил малика аьлла Делан Элчанга, саллаллаху алейхи ва саллям: «Шаьш чудоьлхуш ма дац аьлла, لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة. Чохь сурт доцучуьнга, жӀаьла доцучуьнга чудоьлхуш ма дац шаьш», аьлла хилла Жабраил малико Делан Элчанга, саллаллаху алейхи ва саллям. ТӀаккха иштта и хьадис Бухари, Муслим дара, Ӏаишатагара далийна долуш. ومنها, иштта царах ду-кх Бухари, Муслим далийна долу хьадис Аби ТӀалхьатагара: إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب ولا صورة. Делан Элчано кхечу хьадисангахь аьлла, Аби ТӀалхьатагара долуш долу хьадис ду иза, маликаш чудоьлхуш дац цуьнан хӀусам чу, жӀаьла доцучуьнга чу, я сурт доцучуьнга чу. Шайн хаттар далахь, хаттар де, баракаллаху фикум. Ваххам велар, со тема чекхъяллалц бохуш вара, со цундела ваххам велар шуна. Бехк ма билла.